Oh, thank you. When you marry a lovely husband, you better thank God for him. Because you see, my husband now, he has been forcing me to come and eat this food with him. I didn't even want to eat. When you marry such a lovely man, respect him, cherish him, adore him and love him and treat him well. This man came from work. I prepared this food for him. He has been begging me and begging me to come and eat this food with him. I didn't want to eat, but now I'm forced to, just to please him. God, thank you for giving me such a lovely husband. He didn't even call you. Well done, motivational liar. Shut up. The daughter is just like the mom, except more on the dad side. Honest. Yeah, you know, in this situation, you're finished. It's done. There's no going back. It's over with. That's the end. Finito. I no tell you. No, why did you tell me? You don't have mouth to talk. So your mouth has spoiled. She was telling you though. She was literally telling you, but you Stand up. Wasn't listening. Where you coming from? Damn. Where you coming from? I will do it. Olaba. We can all relate. We can all relate. We know that. We can all What? That was not what I was expecting at all. Hey, Viva! A town hall different from Balablu. Babe, obìnrin, who is she? You never see anything. Who is she? Babe, who is she? She is she. She is she. You both are she's. Yeah! You and your cheap luggage. You look homeless. Hey, Jesus! Listen, I am Monday, Tuesday, Wednesday, babe. Wetin be this? And I'm Thursday, Friday, Saturday, babe. Wetin be this? Wetin be this? Jesus. Then Sunday. Jesus. Go share am. Make I help you carry your bag. Na this room you go dey. You know say today na Wednesday. Okay, no wahala. We like those. Go back. Put your cheap bag. We like those. We like those. Like, he be like, hey, I have nothing to say, but we like those. We like that. We like that kind of thing. No dey use eye see woman. No take your mouth, no take your mouth. No go call am. Jesus. What's up, you? How many Davido copycats do we have? Really? Wow. I'm Obio, you know now. I live close by. Really? Yeah. I came to feature Fino now. Hey, babe, what's up? A town hall. Oh, babe, you. This is Yeah. Aba made Fino and China made Davido. No take your mouth. No. I don't. Wetin be this? Wetin be this? Garri. No worry, no worry, no worry. Fino is with my phone. Aba Fino. Let me bring my phone. What type of play is this? Just dey play. Yeah, yeah, man. Now watch out, brother. Come and give me a hug. How you doing? I'm fine. What's up? Help me with my phone. Okay. Garri. You dey see am? Fake celebrities. Say na eyes dey pain me. Aba, babe, you get sugar? Jesus. Nah, you fuck up o. Nah, what for you? You have the garri. Forget this one. Go carry groundnut. You go carry. Can you make this guy? Eh? Go carry groundnut come, guy. You go turn your gold, you still carry groundnut. You know say na Aba, na for buy. You know say na Aba. You know say na fake life. Wetin be this? Na fake life. Jesus. I told you it was Aba made Fino and China made Davido. That's it. Easy to catch your man. God have mercy. A guilty conscience. If you're guilty, you know. They will soon beat this boy, bro. He be like pranking people like this. They will beat him one day. Yeah. I got poop on you. No, she cute. Sorry. Is that poop? She can't even look at it. Oh man. How she even know what poop is, bro? Can you bring me the toilet paper, please? You did the other one. I'm sorry. You can just wash your hands. What was that? I'm sorry. What was that? It's not a big deal. He's so pissed. Just wash your hands. What was it? It's poop. I'm sorry. He wants to know. Taking a butt. I'm sorry. Yeah. I'm sorry. Just wash your hands. Thank you for the toilet paper. Yo. Just go wash your hands. He's so mad. Just get the poop Oh. off. She got cute kids, man. She got fantastic kids. She got cute kids, bro. Savings. How much? 900. E no fit pass 900. Okay, na your account now. I will give you slap o. Who told you it's 900? You do am now. I go wound you. Who tell you now? Mama go first go 10 now, your eye go clear. Who told you it's 900? I go give you slap o. Sorry, how much? 900. You no hear wetin I talk? 900 na you go do. Come, I go wound you. You don see me finish. Oh, your mumu no too much. The 900 gang. Achibike confess. Stop. I want to ask you something. It's not about love. No, it's not about love. Okay, why don't you like me? You're not my spec. Poor man dey get spec. You're not my spec. Wetin you do for this side? Where you for dey come from? I go bank. You go bank? Yeah, I go open account. You go open account? Yeah. No be that one I dey talk to you. Where you go? Na wetin you go do? Yeah, I go open account for bank now. You go open account. Yes, I go. Which other thing you come do again? Nothing. I just go open bank account. I no too get bank account. Which is You just go open bank account. Which other thing you do again? Which other thing you do again? Why you come put me as next of kin? Why you put me as next of kin? Bank say I must put next of kin. But you get money. You get money. I no put it. Na you go put me. Na you go put me as next of kin. I remember. You also. Na dem say I must put person. I remember. Na you come put me. You never chop. Na you come put me as next of kin. You dey craze o. You cook? I never cook o. Where you dey go now? I will close the account now. Yeah. That I want put. Yeah, that's crazy, bro. And I remember back then in Nigeria, growing up, you had to have an account. At some point, if you had an account, you would be considered like one of the big boys. Not big boys, but like I'm all grown up, you know. So I had to go do my. I think I was about what, I don't even know, probably like 16, 17, and I wanted to go open a bank account. But the struggle, it was a struggle, and it was in Lagos still. It was a struggle, bro. Well, I didn't end up creating the account because yeah, I couldn't do it. I didn't have any source of income, bro. Come on now. But yeah, I remember it was funny. It was definitely funny, bro. Instrumentalist, hallelujah. Brother Femi, drop your phone. I will not waste you people's time. Praise God. Okay, so during praise and worship today, one of you played da na na da na na. The only thing that you people did not do is raise. Apana mana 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 to God. Dunke o, that's the only thing people did not do. Why? Why do I always have to talk about Kí ló dé? And I know it's you, Dapo. Dapo, don't tell me that, because you know I know your itinerary, your weekly itinerary. Friday, Saturday, you're at the club. You're at the club now doing DJ. There's no how that thing will not affect you. And we did not say you people should not work in the world, but don't bring the world into the church. That's all I'm asking. Hey, they John Tobi alone. Do you people even pray? Do you even pray to get inspiration from the Holy Spirit? You know what? Retreat. We are going to have retreat together next weekend. I will send you the details. Torí ẹ lè pa mí. You can't kill me. Eh? It always be like that in these churches, bro. It always be like this. So what did you do today? So I got up in the morning and then basically Hey, Bro, what? In the middle of a conversation. Yeah, basically that's what I did. How about you? In the middle of a conversation, my bro's gonna start dropping mixtape and stuff. Hey, yeah. Yeah, Amapiano. Nah, Amapiano really took 2023 by storm. It was crazy. Amapiano. Let's see what 2024 has for Amapiano, man, and music in general. But yeah, that's the end of the video. I hope y'all enjoyed this one. We're gonna check out more videos, bruh. I'm enjoying these videos. I hope y'all enjoying these videos as well. If you are, make sure to put a like, comment. Is there any videos you want us to react to? Put them down there in the comment section and we'll be sure to check them out. And if you haven't subscribed, but you want to be part of the family, you know what to do. And I'll see you guys on the other video. And we out, bruh.